بارے گپ انت تو شکار تازہ حال بہ۔ شکار حال وا استاد باز انت بلے شکار حال وا انو کی دورا دیا کہ ڈبا۔ بالکل۔ نہ کرتا۔ نہ کرتا۔ ہاں، انو کی شکاری بلے شکاری نہ انت۔ خرگوش چکے سرا روان جننتی، آسکی چکے سرا روان جننتی، ورداسکی سینسوی کٹکٹری سجا چکے سرا روان جننتی۔ استاد، منا مزن پتی استا و داموزی اللہ یہ جنت نصیب بکن۔ آ روچی من دراتکگ بو شرکا چے۔ پیدا بوتو تربتا۔ تربت ءَ کہ من پیداک بوتگ، من چارتہ کورا گزی ءِ سرا سہریں درچک نشتہ۔ اچھا، اے لوگ ءِ کہ پیرک ءِ؟ پیرک ءِ۔ اچھا۔ پیرک ءِ۔ نو سہریں درچک نشتہ، من ءَ ہچ گون نے۔ ہاں۔ من ءَ ہچ گون نے، گڑا من چارتہ دگہ راہے نے، گڑا من گز ءِ گونڈیں دار ءَ من برتہ، ہاں۔ اشی ءَ من چکرتہ، چکرتہ، یلہ داتہ۔ اچھا۔ یلہ داتہ، 700 دانہ کپتہ۔ درچک۔ اچھا، 700 دانہ؟ 700 دانہ۔ ہمے دارا؟ دارا 700 کپتا، زر 45، 50 دانہ بوتگا، نچتگا۔ ہنو پیرک زندگ انت، مرتا؟ مرتا بلے وہ زندگی وابا کے۔ پیر بابو، بابو۔ دیکھو، دیکھو، شکل سے دو بستے زندگی سے ظاہر تو کنے شکاری تو والا، بلے تو شکاری شکاری۔ منی دوستا مکان۔ ہاں۔ یار، چما دانے تیر دو شکوں، اورا کہ ماری شکار ءَ کپوت شانکلے گوشی۔ ما شتوں اودا بانتے سرا مچل دو کپوتاں پتے نکیگی نکیگی ما۔ اچھا، اچھا کپوت۔ اچھی بلاٹ ہے۔ تو بس تو اچھا شے۔ یہ کپوت کورک کا۔ تو شے کورک کا ڈنڈی کپوت بنا۔ گڑا ما ہمیں سراپا گرا رو، تو پانگا کشت کے ماشا جی۔ اچھا۔ اچھا، دو جوک بوتا۔ من جت تیرا را مچلے دو کپوت بانتے پشتا چکا۔ بڑا لوٹ دلچسپ بو۔ مگر ایشیں بڑے گو کیا لگے؟ تو شکار آئی کیا لگے؟ آؤ۔ دو مطلب کہ شکار زرے چھوڑے تو۔ اجا انوگی دور مردم دام و تفنگ استعمال کرنا۔ ہاں۔ یک سالے منا یاد ہے، ما جگہ کرکٹ کو دبئی دے شتو۔ ہاں۔ ما کہ انگور کوہانی سرا ماتکون و بچت جلا خرگوش کے گوشاں سنی۔ ہچ خبرے وہ لیٹرین آتو جازے۔ جازے لیٹرین آتو پر مامی کرا آتا مامی دی ہاں وہ چکو۔ تو وہ چیز استعمال کرے وہ ما کرا سر تک کر دو۔ گڑا یہ دوئی کپوت ہے کہ ما جا، ما کوشش کروں، وہ چلو پر اندر کپوت پڑ کے تو کا لا بیٹی کو رہ گئے، دس ہمیشہ بوتگا۔ ہاں، بالکل جائے تو ضرور کپتے